Hello guys, welcome back to my channel, Hansuti Official. Today I'm going to collect some vegetables, green vegetables and some few potatoes. So please keep on watching. This is the way. Now I'm in main border road. So now road condition also too worse. This is the way to the Mount Saramati as well as Mimi Highway, Mimi Village here. Now I'm on the road. About to reach the middle deck. One sack of bosta, one sack of bag, rice bag. So keep on watching. This is now I'm about to reach my spot. Please do not forget to subscribe to my channel, Hansuti Official. Dangor ase. Flower khan bi thik bloom kuri kena ase, lagai kena. Oi, etia toh up te climb kuribole koi ase. Etia toh up te climb kuribo. Shortcut road te para shortcut te ase. Ase, alu kineka ase. Kholar olop solop kina ase. Aru ane nai, itu bag, itu bag ni. Olop solop pua nai, kintu itu karone bisi taste ase. Bisi dangor farm thaka ase, bisi dangor. Three, two, one, go! Itu pure local ase, taste. Thik ase. Pali bisi kiba eta farm na kadu, thik ase. Dubar khabole ase aru kaji nalage. Etia toh kholar lobole ase, olop thakile nohobo, pura olop maribo lagibo. Three, two, one, go!